Axan toixmachtiske, achto yehuatsin, Roketsi. Tehuatsin, Roketsi. Kema, tlasokamati. Tlatiuanititsinti, nontetlajpalua nochi tlakatl axan inin tonali. Nehuatl notoka Santiago Roque Galicia Cervantes. Huan nihuits ompa tochan Santa Ana Tlacotenco. Ompon kampo nitlakat, kampo niktenamik tlali. Katikon nehuatl nihuits, huan axan nikneki nontlanonotsas ipampatika. Axan itelpuch moteixmachtis. Achto nehuatl, kijtohua. Miak tlaka ye nechixmati, ne notoka José Ortiz Rivera. Tehuan tiHuehuetlajtoli. Tlaon kichihua in Huehuetlajtoli? Huehuetlajtoli tekite ipan tomasehualtlajtol. Huan axan nemokakitiske tlin momati, tlin nokokneme, huan titlajtoske ipan tokilistli. Huan nikpanoltis in tlajtoli nan noknin Osvaldo. Tlasokamati, tinoknin. Ken otlatkuililok nochi tlakatl tlin ompa nichkakijtoke ompan techajchan? Nehuatl notoka Osvaldo Galicia, onitlakat ompan Tlacotenco, ompan nocha, inin tlajtoli oniksalo ompan nocha, ye nikpia 52 xiuitl. Kema, san ompon nikahuas huan niman nokuepa. Axan titlajtoske ipan, ye ise onikijto, ipan tokilistli. Huan ajke melahuak kimati, ajke melahuak ipan yomonennemite, yehuatsin Roketsi. Huan yehuatsin tichmononochilis kenen mokixtia in xinachtli, tipehuaske ipan xinachtli. Kema, xmokakitikan, kuak pehua mokixtia xinachtli, mixpejpena sintli okuachi huehueyitoton. Huan mopehuan motsinojohua, mokixtilia sente tlatlaolton, oksente, ome, yeye, nahui, hasta kampa nesen tlin yehuihuitatstoton tlaoltoton. Huan ompon pehua motta, tla kualis tiktokaske, huan tlakamo oksente sintli tikpatla. Ompon ye pehua tikixpejpentihue. Seke kuepoktik in kan sintli, ijtik amo nese, kuepoktik in tlaoli, huan inon tlaoli amo ixua, o ixua, okse tlatsoli kichihua. Huan ijkin ika tikpehualtia, tikixtia xinachtli tlin axan yenkuik motoka. Nimitstlajtlanilis, ken omijtik in xinachtli timomachitia? Xinachtli onka istak. Xinachtli onka yahuitl. Xinachtli onka xiktoktsin tlin tehuan tiktokayotia chichiltik. Huan okseki tlaoli yoixpolijke, ayakmo motoka nikan tocha. Huan ijkin ika tikixpejpena in tlaoli tlin tiktokaske mila, iman yenkuik tokistli. Kema, tlasojkamati, Roketsi. Axan okse tlajtlanilistli. Kuak yase in tokistli, huan ompan tehuatsin nikmati timopilia motlaltsi itenko in kuaktlajtli. Kema. Tlan timochihuilia ompan kuak yase in tokistli? Kuak yase in tokistli, tipehua titlatenpojpohua. Tla onkate meme, tla tlakuyo tlale, tipehua tikmaololohua, huan tipehua titlatlajtlatia. Yehuatlon tikaitia tehuan tlale. Huan tipehua yotitlatlajtlatijke, ye nochi yotitlamaololojke, tipehua tikmomolotsa ika kahuajtin. Ye tikinhuika kahuajtin huan tipehua tikmomolotsa ika tepostlamomolotsale. Huan ijkon ika tikkaxania tlale.